Buena nueit, me clamo George Bartolomé, tiengo 19 anyadas, soi naixida de San Antonio de Feisija. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Os míos pais son Arnel y Maricel. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo veyer Netflix y chugar. Entre a cuarentena, cocino de royo y miro mas cintas. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Gwyneth Borromeo, tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Ciudat Quezon. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Os míos pais son Amy y Hermie. No tiengo chirmans. Me fa goyo de veyer Netflix. Entre a cuarentena, yo treballo en os míos prochectos de pasión. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Denskaister H. Malolos. Tengo 18 anyadas. Soi naixida Santo Tomás, Batangas. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Os míos pais son Dennis y Imelda Malolos. I té cap germà, me fa goyo de básquet y tocant guitarra. Entre a cuarentena, ajudant el meu pares que netegen la casa. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Aira Seneca Martín Ortega. Tiengo 20 anyadas. Soi naixida de Quezon Ciudat. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Os míos pais son Enrico y Dina Ortega. Tiengo tres chirmans. Me fa goyo de fendo maquillaje, chugando a ukelele y viachar. Entre a cuarentena, estudio cómo fer caligrafía y fer vídeos TikTok. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.